Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Тоглҗ Һәрән Светлана. Эндр мана һарцд: Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн Санкт-Петербургин губернатор Александр Беглов бооца тогтав. Энүнд көлгнә логистикин, тосхлтын, селәнә эдл-уш, эд-бод келһнә болн ус цеврллһнә тоот орв. Петербург эрүл-менд харллһна, эрдм-сурһулин, цифровизац, государственн таал тусллһна, әәмшг уга бәәдл тогталһна халхар ик болн күцәмҗтә дамшлтта. Энүг регионд олзлх кергтә гиҗ таңһчин һардач темдглв. Мана таңһч туризмин болн сойлын халхар дамшлт бас авч чадҗана. Хальмг Таңһчд һашун уста, эмнлһнд туста нуурмуд бәәнә. Иргчдән Хальмгт петербуржнрин эмнлһ болн амрлһн давулҗ болхмн. Дәкәд болхла, хальмг мах Петербург балһснд йовулҗ, Әрәсән талдан регионмудт болн һазадын ордудар хулдх зураһин тускар келв. Элст балһсна 23-гч тойгта школын стадион яслһна көдлмш эклв. Подрядн организац площадк цеврлв, энүг хөөннь тенилгхмн. Физкультурн эрүл-менд батрулһна комплекс яслһна көдлмш «Спорт — норма жизни» төсвәр кегдҗәнә. Федеральн мөңгәр искусственн девскртә футбол нааддг площадк, баскетбольн, волейбольн площадк, гүүдг хаалһ болн спортын тренажермуд кегдхмн. Белдврин көдлмшин һаруг бәәрн администрац дааҗ, 10 сай арслң мөңг йилһхв. Элст балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезниковин даалһврар школын эргндк шин төмр эрсәр хашалдхмн, пандус кегдхмн. Харңһу цагла спортар соньмсҗ ирдг олн улсин төлә герл өггдхмн. Хотл балһсна ар-дорд үзгт эн түрүн әмтнд өөрхн бәәх спортивн объект болхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Троицк селәнә Физкультурная уульнцд 30 бәәрнтә бичкдүдин садикин тосхлт цааранднь давҗана. Зураһар нег давхрта, хойр баг багтдг садик болхмн. Ода тоосхар босхгдҗах эрсин көдлмш чилҗәнә. Вентиляцин, шалдарин болн полын көдлмш кегдҗәнә. Цуг көдлмш батлсн зураһар давҗана. Давсн хонгин эргцд коронавирусар 116 күн гемнв. Эн өдр 807 күн инфекционн больницд орв. 33 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 14-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. 49 күн эдгв. Гертән гемнсн улсла хәрлцн 3407 күн бәәнә. Лаганя районд 39-тә полицин көдләч эврә цолан олзлҗ, кү меклв гиҗ гемшәгдҗәнә. Залу күн йос эвдҗ, баһ аһута кермд көдлмшәр йовҗ, түлә олзлсн худл йовдл гиҗ мөшкәчнр тоолҗана. Хальмг Таңһчд эн өдр эврә дурар үүлддг 180 түүмрин подразделень бәәнә. Эн 1200 шаху күн болна. Дружинникүд түүмрчнрт нөкд болҗ, хол бәәх селәдүр йовна. Эдн профессиональн команд түүмр унтрахд ик нөкд болна. Шишлң түүмрин бригадмуд әдл эдн инструктаж авч, сурһульд орлцна. Энүнә тускар мана дарани зурцд хәләтн. Түрүн хәләцд эврән үүлддг түүмрин бригад МЧС-ин көдләчнрәс йилһршго. Хувц-хунр, шишлң техник, күцәҗәх күцлнь әдл болна. Приютна района Октябрьский поселкд түүмрәс әәмшг уга бәәдлиг Арслң Манджиков болн энүнә дружин тогтана. Эн 10 күн поселк болн эргндк һазриг түүмрәс саглх даалһвр авсмн. Цуг кергтә оборудованьта нег түүмрин расчет медлднь бәәнә. Һурвн күн түүмрин туст әәмшгтә бәәдлиг харлна. Кемр түүмр шатхла, волонтермуд түрүн болҗ һал шатах һазрур ирнә. Энд болн нань чигн райодар федеральн түүмр сөрдг церглтин нег подразделень бәәнә. Района МЧС-ин подразделенин ахлачин дарук Сагдиновин келсәр, әәмшг уга бәәдл тогталһн амр биш керг болҗана. Тиигәд эврән үүлддг түүмрәс харсдг команд тогталһн түүмрәс харсдг гарнизона көдлмшин нег чинртә әңгнь болҗана. Дәкәд болхла, волонтермуд мөңгн угаһар Хальмг Таңһчар үүлддг МЧС-ин һол залвд сурһуль дасч чадҗана. Сурһулин ашар таңһчин МЧС-ин һардвр эврән үүлддг командсин белдвр темдглв. Болв дуту-дунд бәәнә, энүг чиклх кергтә. Ахлачин дарук Руслан Кийковин келсәр, Хальмгт эн җилин эклцәс авн 544 түүмр шатв. Эднәс 122-иг унтрахд эврән үүлддг командс орлцв. Эврә чидләрн дружинникүд нәәмн түүмр унтрав, нег күүг түүмрәс харсч авв. Волонтермуд болхла таңһчин хазнас селәнә эдл-уш кедг әмтиг дөңндг субсидь авч чадҗана. Дәкәд болхла, эднә үрдүдиг льгот болн компенсац өгдг сурһулин учрежденьст түрүнд авна. Аҗин Светлана, Тихона Чингиз, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмг Таңһчин үйн наста артистнр «Серебряная ласточка» нарт-делкән онлайн-фестивальд орлцҗ, нүүрлгч ормс эдлв. 200 шаху күн Моңһлас, Әрәсәһәс, США-һас, Камбоджас, Индонезияс, Афганистанас болн Беларусяс орлцв. Әрәсәһәс орлцсн 30 күүнәс нәәмнь хойрдгч туурт һарв. Эдн дунд һурвн күн Хальмгас. Таңһчин улсин үүдәлтин гер һурвн янзар видеороликуд илгәв: Артём Мулаев сольное пение янзар негдгч орм, Санал Мукай һурвдгч орм, «Герл» Эмба Манджиевин нертә бичкдүдин ансамблин биич Равдан Андреев бас һурвдгч орм авв. Равдан «Симрдг» хальмг улсин би биилсмн. Хальмг келн улсин музейд «О чём шумят ракушки» Волгодонск экологин болн тууҗин музейин көрңгәс онц һәәхүл секгдв. Кесг теңгсәс болн далаһас хурасн 500 экспонатмуд үзҗ болхмн. Энүнд цуг делкән далас ар үзгәс авн Антарктик күртл үзүлгдҗәнә. Һәәхүлд ирсн улс хураңһуд орсн далан одд, теңгсин зарас, олн зүсн шүр болн нань чигн соньн тоот үзҗ чадҗана. Цуг эн тоотыг үзхин төлә һазр эргх кергтә. Уснд бәәхиг үзх седклтә әмтн һәәхүлд ирҗ һәәхҗ чадҗана. Келн улсин музейд һәәхүлиг һаха сарин 20 күртл үзҗ болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.